Экии, хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Японияга тургаш, киирип четтикпээним видеом тып алдым. Бир дыштаныр хүнде өзүп каан, салбараарып эгелээн чажымны таарыштыр кестирип аайладып алганым баш дүгү таартыр чер дугайында. Японияда таныырым эжимниң өөнүң ээзи, баш дүгү таартыр оол Нью-Йорк биле Лондонга дуржулга кирип өөренип алган Кеничи Нишида. Таартыдар кижиңни баш удур чогум интернет таварыштыр шилип алыр сен. Ол тускай шилээн дээш немей төлээр. Улуг дуржулгалыг кижи болза, оон хөй, немелде төлевир турар. Баштай кандыг хевирин чугаалашкаш, оон баш дүгүн чуур черже аппаар. Бир дугаарже дээрге шуут магадап ханмаан мен, ол олурар чери чыдар орун ышкаш болган. Дыка эптиг, тааланчыг, карааңче суг чаштавазын дээш, япон саазын-биле шып каар. Оон баш дүгүн дөзүн эки чуп бээр. Ол удаада үр эвес болган. Баштай чажымны чаартыр бичии адаан кескеш, ооң соонда мээң шилип алганым химиктиг бүдүмел-биле дыдыраттыр дээш, баштай кулактарымга хапчыгаштар кедирипкен. Ындыг чүвеге бир дугаар таварышып тур мен. Черле кижилерге хамаарылгазы камныг, эвилеңи дыка бедик улус. Ол долгандыр аржыылдарның хөйүн менде. Оон баштың дүгү биле кежин камгалаар бүдүмелдер чаштыргаш, чаггаш, оон долгап-ла эгелээн. Бажым дүгүн бигудиге долгаарда, баштай база-ла саазын салыпкаш, ораар болду. Эки сиңзин дээш хевирлиг. Оон ол долгадып каан бигудилер шимчевезин дээш, узун ыяштар-биле быжыглаптар болду. Арнымга химиктиг бүдүмел чыпшынмазын дээш, кедирип каан бир чымчак дозар дилиндек база бар. Ол үеде хеме бажын сагындырган. Балериналар-даа ышкаш. Химиктиг бүдүмел эки сиңзин дээш, чылыдыр бир херексел эккелген. Ол херексел долганыр. Анаа бир Сатурннуң куржаа-ла. Ынчап 10 хире минута дургузунда Чер биле Ай-даа ышкаш бодал кирер. Ооң соонда адырбайн база катап ол чырыын караңгыладып каан ыржым өрээлче эккелгеш, база-ла чыттыргаш, бажымдан чаңгыстап адырбышаан, чугбушаан, 11 ажыг тускай бүдүмелдер чаап келген. Чыдып алгаш, санап чыткаш, будалып каан мен. Дүктер кургавазын, кадыынга эки бүдүмелдер сиңзин дээш. Ол чуп тура, бажыңны нугуп, хан эргилдезинге эки дээш, дүктүң кадык өзүлдезинге эки дээш нугувушаан, дөзүн, баштың кежинче немелде бүдүмелдер сиңирип нугуур. Оон чуп каапканының соонда баш биле моюн тудушкан черге изиг аржыыл салыпкаш, улаштыр кулактарже көдүрүптерге, чыргал ораны. Удуп четтигиптер сен ол чуп турда. Ооң соонда кулааң иштин кургады аштапкаш, улаштыр баш дүгүн аайлаар черге база нугуптар. Ам бажың эвес, эгиннериң, чүге дизе башта хан-дамыр бажың дүгүнүң өзүлдезинге дыка улуг салдар чедирип турар. Оон ам бажыңны ийи кыдыындан туткаш, бичии көдүре тыртар ышкаш чүве. А кургадырда ийи кижи турупкаш, аайлап кааптар. Ынчан база дүктерни камнаар бир хоюг бүдүмел чааптар. Кайгамчык чүве-дир ийин. 15000 хире акшаның ажылы мындыг болду. Ам солун чүве, дыка дыдыраш эвес деп чугаалашкан бис. Ол адырып турда, дыдыраш-ла чүве. Ам бо мен бодум дыдыражын-даа көрбээн мен. Чүгле мурнунда бичии чалгыглаңчак. Ам арты шуут дорт дивес силер бе? Мындыг солун таварылга. Көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Ам бо Японияга турумда мээң бажым дүгүн хайгаарап турган Кеничи Нишида. Рамсё.